Me Jisu paa taneo bana tea vaasusu ribari rapana kopua va Galili. O vaagum o beera sana to taviri bana bari. Mepaa hae teo boat to agaa vai roho nana rapana kasuana. Mepaa hio teebona, a kavara na aba he tea tei bata kasuana. Me Jisu paa vaasusu ribari bona maa taba amaa bero kurusu teo vaviararaa, mepaa boha voen, "Baitono ham, a too neba na nao tea neba bona maa vua teve. Eove he a puru bata ni nana bona maa vua, mea meha maa vua paa kuu voha nana. Mea naovana paa nomaa, meori paa ma ani vakavara bari. A meha maa vua he na kuu vo teo hum vasuvasuana, to saka bero haana o kasuana vai o mataa. Meori paa saku koa tea pura hiava, ei kou o kasuana saka ruruvuna vira haana. A roava he takae hiava maa, mepaa para vamarabi ribari, meori paa mahaka, ei kou a ana saka kao gunaha vira haa teo kasuana. Amaa meha maa vua na kuu vo tea subui vai a toutou. Mea subui vai a toutou paa pura tataono ribari, meori paa matemate, meori saka paa vavuvua haa. Eve a meha maa vua na kuu vo teo kasuana vai o mataa, meori paa sigooru ae pura hiava, meori paa vavuvua vaberobero kurusu. Amaa meha na vaatavus bono 30 o vua, amaa meha he o 60 vua, amaa meha he na vaatavus bono 100 vua."